Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, 97 e pasene he tau tagata he motu, kua kau fakalataha ai ke he tau fakaholoaga huki puipui mai he gagao Koviti-19. Pihia he fakamooli mai, mo e fakailoa mai he Iki Pule he Faahi Malolō Tino, ko e Lilifu ko Sauni Togatule ke he maama he aho nei. Kua fiafia lahi e Iki Pule ke he tau numela nei, mo e fakakite ai haana tau manatu fakaaue ke he tau tagata he motu, ti pihia mo e tau tagata gahua he fakatufono, kua maeke ai ke fakamooli e tauteaga nei ke puipui mo e leveki ha tautolu a motu. Tuku atu e tau fakaaue lahi mahaki ke he tautolu e tau tagata he motu, kua maeke a tautolu ke kau fakalataha ke he tau huki puipui po ke fakagata ke he tau faahi tapu kua toka e tautolu ki tua. Fakaaue fakalahi foki au ke he faahi gahua, mo e ha lautolu foki a tau tagata gahua, nākai ni ko e faahi gahua, ka ha i ai foki falu faahi gahua ne kau fakalataha ke he tau tauteaga ia. Ka e mua atu ke he fakatufono Niu Silani, lautolu ne foaki mai e tau lagomatai ke lata mo e tau huki, ke huki puipui a tautolu a motu ke he gagao Koviti. Ko e magaaho nei, ha i ai agaia ni e tauteaga he faahi gahua ke fakamaopoopo e tau mata numela. E magaaho ni nei, ne ha i ai taha fonoaga ke onoono fakamakutu, ko e heigoa foki falu a puhala ke holo atu ki mua. Ko e tuaga he magaaho nei, ki a lautolu ne 16 e tau tau ki luga, ne kua o mai ke huki puipui, ko e 97 e pasene. E tō tokoluga lahi e tau mata numela nei ke he ha tautolu a motu, ti ko e mena ia ne manatu e Iki Pule ke fakaaue lahi mahaki ke he tautolu e tau tagata he motu, ha kua pihia ha mutolu a tau mata fiafia ke o mai ke moua ha mutolu a tau huki. Fakatai ai, ko e 1164 e tau tagata mai he numela ne fakatai, ko e 1200 a lautolu he motu ne kua moua e huki nei, ko lautolu ia kua molea e 16 e tau tau moui. Hūhū atu foki ke he Iki Pule, ke he tuaga he fakatufono, ke he tau fakailoaga mai he motu ko Niu Silani he faahi tapu nei, kua fakaatā ai ke moua foki he tau fānau 12 ke he 15 e tau tau moui e huki puipui Pfizer nei. Mitaki a fakamua ke he ha mautolu a tau fakatutalaaga. Mooli lahi e fakakiteaga ia, kua fita foki e matutaki mai e tau faahi gahua malolō tino ha Niu Silani, hagaao ia ke he tuaga mo e onoonoaga ke he huki nei ke fakaaoga ki a lautolu ne 12, e 15 e tau tau. Ka ko e ha mautolu a fakatutalaaga he magaaho nei ke lali ke fakamaopoopo mua e huki nei kua fita he kamata e tautolu, ha ko e kamata fai he aho Tuloto, ke liu ke huki lagaua oti a tautolu ne kua fita e moua e tau huki fakamua. Ti ka maopoopo mua e huki ia, ha ha i ai e onoonoaga he fakatufono ke kitekite, ke kamata foki ke onoono ke huki ha tautolu a tau fakahelehele ia ne he 12 tau tau ke 15. Ha ha i ai foki e falu a hatakiaga mai he fakatufono Niu Silani, ko e uta ni a ki a Niue e fakatokaaga ia, ai mumuitua ke he fakatokaaga ha Niu Silani. Ti pihia e onoonoaga he faahi gahua he magaaho nei ke he tau amaamanakiaga ia. Talahau mai e Iki Pule ko Togatule, nākai la fai magaaho kua fakamau ai ke he tau onoonoaga nei. Ka e manako agaia e fakatufono ke fakakatoatoa e tau hukiaga ha lautolu e tau 97 pasene kua kamata, mo e lali foki ke putoia falu ne nākai la mafanatia e tau loto ke moua e huki puipui nei. Ko e tau fakatutalaaga ia, nākai la fai magaaho ne kua fakatoka, ko e fakatoka ni he magaaho nei ka ha ke lali ke huki e tau huki ke ua aki he ha tautolu a tau tagata he motu. Mo e lali foki ni ke huki foki a lautolu ne fai agaia ne nonofo ki tua he pā he magaaho nei. Mo e fakamafana ki a lautolu ke o mai ke huki. Kaeke kua maopoopo e tau tauteaga he fakatufono, to onoono mo e ke fakamafiti e onoonoaga ke huki a lautolu 12 ke 15 e tau tau momoui. Amanaki lahi e Lilifu Iki Pule ko Togatule ke tumau e kau fakalataha he tau tagata he motu ke he vala ke ua aki he tau huki puipui nei ke he tau faahi tapu ka hau. Mailoga foki e tuaga he tau numela nei, tokogahoa e tau motu he lalolagi kua hokotia e tau pasene ke he tau numela, ko e 97 e pasene kua moua ai e tau huki puipui ke he gagao Koviti-19. Kua kamata gahua ai foki e matakau he fale tali fenoga ko Scenic Matavai, ke fakamea mo e fakafoou e tau koloa, ke mautali atu ai ke he tau mahina i mua, ka liu ai e motu ke fakaatā e tau tulisi ke liliu mai ai ke he ha tautolu a motu. Hanei e tau vala tala ia. Tutala ai mo e taha he tau takitaki he matakau Scenic Matavai ko Brett Inkster, mo e pehē a ia, ko e hoko mai pauaki a ia ke he motu, ke kamata taute e tau fakaholoaga pehē nei, mua atu foki ke tutala mo e tau tagata gahua, mo e fakamaopoopo e tau fakatutalaaga mo e tau takitaki, mo e falu tau matakau kehekehe, kua gahua auloa ai mo Scenic Matavai. Loga e tau gahua kua lata ke taute, talahau mai a ia, mua atu ke he tau fakafoouaga he tau koloa kua popo, ha kua leva e toka noa. Kua amanaki ai ke ta mai pauaki foki falu a tau tagata gahua mai Niu Silani ke fakafoou e falu a tau koloa nei. Kua vetevete foki e falu a tau koloa ke he tau poko tunu kai, mo e fakamea mai e tau koloa kua leva e toka noa ke he tau poko tunu kai. Lahi foki e tau gahua he takitaki foou ka hoko mai he matahiku he mahina nei, ke fakaako e tau tagata gahua ke he tau puhala kua lata ke muitua ki ai ke he tau magaaho foou nei, ke he tau faahi fenoga evaeva he lalolagi ha ko e gagao Koviti-19. Tumau agaia ni foki e tau gahua he tau ofisa fakaohooho ke he motu na ko Niu Silani, kua fitā foki he moua e tau fakamauaga ke lata mo e tau mau hoana mo e tau mau taane ke he tau ka hau. Pehē a Brett Inkster, ko e molea e 750 e tau fakamauaga he tau tagata fenoga evaeva ne kua fitā he totogi, mo e manako agaia e tau tagata nei ke o mai ke evaeva ki Niue, ka kua nākai maeke ke o mai he tau kua mole. Ko e tau magaaho nei, ko e tumau ni e tau tagata gahua he fale tali fenoga ke fakameā mo e fakafoou e fale tali fenoga, ke mautali ke he tau mahina i mua, ka liu fakaatā e tau tagata fenoga evaeva ke o mai ke he motu. Kua amanaki ai ke liliu atu ai ke he aho Gofua e aho ka lele mai ai e vakalele ke he motu, kamata ai he aho Gofua he faahi tapu ka hau, aho 28 he mahina nei, ka hoko mai ai e vakalele. Mo e fai hikiaga foki ke he tau aho ka taute ai e tau siviaga ke he motu na ko Niu Silani. Ko e mena ia kua fakailoa ai he ofisa he Tohi Kupu Lahi he Fakatufono ke he tau pasese oti kua amanaki ke o mai ke he tau vakalele he tau magaaho nei, kua lata ke moua e tau huki sivi Koviti ke he motu ko Niu Silani he aho Falaile, to lele mai e vakalele he aho Ua ke he motu ia ko Niu Silani. Mailoga foki, ko e pete ni e moua he tagata fano fenoga e tau huki puipui, ka e mau agaia ni e tau puipuiaga ke moua e tau siviaga, ke iloa ko e nākai moua e tagata fano fenoga nei he gagao Koviti, to maeke ke fakaatā a ia ke he vakalele. Ko lautolu e tau pasese kua manako ke nonofo puipui ke he ha lautolu ni a tau kaina, kua lata ke moua ua e tau siviaga ke he gagao Koviti, mo e fakafano mai e tau hokotaki nei, to moua e fakaatāaga ke o mai ki Niue. Talahau mai foki e faahi gahua leoleo, kua hiki e tau pasese nonofo puipui ke he vakalele he faahi tapu ka hau, ke o atu ai ke nonofo ke he Matavai Lahi, ha ko e tau hikiaga ke he tau aho he vakalele. Ko e taute pehē nei ke katoa e tau aho fafati pauaki he tau pasese, he ne o mai he vakalele kua mole, ke he tau puipuiaga ke he gagao Koviti. Nākai la maama mitaki ia he falu tagata, ko e nākai la fakaatā ia he fono kapeneta ke fana e tau manu lupe mo e tau manu peka. Ka e pehē falu ko e tuahā e tau tagata, ha ko e mahina nei ne kua fakaatā ai he kapeneta ke fakafua e tau matapulu. Ka e pehē mai e takitaki leoleo, nākai la fakaatā ia ke fana e tau lupe mo e tau peka. Iloa ai he BCN News mai he falu tagata, kua kitia e falu ne kua tutū ke he tau puhala tū, ke fana e tau manu peka he tau afiafi. Kumi atu ai ke he faahi gahua takatakai motu mo e pehē a lautolu, kua fitā e taha pepa he ta atu ai ke moua e fifiliaga he fono kapeneta, ka e nākai la fai fifiliaga kua moua mai. Pehē e takitaki leoleo ko Tim Wilson, nākai la fai fakaatāaga ia kua moua mai he fono kapeneta ke fana e tau manu peka mo e tau manu lupe. Ko e fakaatāaga ne moua ke he mahina nei ke lata ni mo e fakafua he tau matapulu mai he faahi gahua leoleo, ke lata ia mo e fana he tau manu puaka po ke tau moa. Nākai la fai hokotaki ia kua iloa kua hoko atu ai ke he faahi gahua leoleo, ki a lautolu e tau tagata kua fanafana ke he tau manu ko e peka mo e lupe. Amanaki ai ke fai fakatutalaaga mo e iki pule he faahi tau gahua tufugatia ke he tau aho i mua. To mafola e tau feua lagaki mamafa he tama fifine ko Maxine Edwards ke he tau fetoko he motu ko Niu Silani he mataulu he mahina nei. Kua moua e ia e pine aulo mo e kautū a ia ke he tau fetoko he matakau juniors ke he tau fetoko ha Niu Silani ke he North Island Powerlifting Championships. Ko Maxine Edwards, 19 e haana tau tau moui, moua e ia e pine aulo ke he tau fetoko he motu tokelau ha Niu Silani ke he tau faahi tapu kua mole. Ko ia ko e New Zealand Junior Female North Island Champion. Pehē a Maxine, molea e 100 ia lautolu ne o atu ai ke he tau feua fetoko nei ke he maaga na ko Okalana. Toko 12 a lautolu he veveheaga ke lata mo lautolu 84 e tau kilo mamafa ne fetoko ai mo Maxine Edwards, mo e moua e ia e pine aulo. Kua moua foki e ia e tau lagaki kua mua atu e mitaki ke he haana tau laliaga, ko e tau personal best a ia. Ko e tau hanei haana tau ola, ke he back squat, lagaki a ia 190 e kilo, ke he bench press, lagaki a ia 87.5 e kilo, ko e tau personal best a ia. Deadlift, 170 e kilo, katoa ai ko e 447.5 e kilo he mamafa, ko e tau personal best foki haana. Pehē a Maxine Edwards, ko e magaaho nei ko e lali a ia ke lata mo e tau fetoko he motu katoa ha Niu Silani ke he mahina ha Aokuso. Kua fitā ni a ia he kamata fakaako ke lata mo e haana tau fetoko ia, ko e haana tau tagata fakaako, ko Argo Pahitogia, mo e haana matua taane ko Tony Edwards. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ma e pō nei, kua fakamanatu atu ai ke he tau matakainaga he maaga ko Alofi Toga, kua fakailoa ai he faahi gahua hila he magaaho nei, amanaki ai ke tamate e hila he pogipogi Tuloto, kamata ai he matahola 6 ke he matahola 8 he pogipogi, to lauia ai e tau matakavi ko Halaika ki Tufukia. Ka pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Amanaki ke liu feleveia foki ke he pō Tuloto ke lata ia mo e tau vala tala faka-Peritania. Nonofo ā mo e monuina e pō.